Келген албатым, чын јӱректӱ калыгым. Јакшы, јакшы ба. Чарактаҥ да болзо чачылган истерди чактар тӱбинеҥ терерге турубыс. Чачыгар кылынаҥ ӧткӧн јӱрӱмди чаксырап, бӱгӱн билерге јӱткӱйдис. Эдискилӱ ӱн эмтир, энемниҥ ӱни болбайсын. Эне-адамныҥ ойынын ойноп ийбей, не болзын? Ойын ойноп ийектер бе? Эйе! Тебек, тебек, маркактар! Ойрот, баатыр, келигер! Тебектер! Бир, эки, бир, эки, ӱч, тӧрт, болды! Курлу, курлу! Бир, эки, ӱч, тӧрт, беш, алты, јети, сегис, тогус. Арба, сула ӧскӱрип, адам мени ӱреткен, айлу-кӱндӱ Алтайда энем мени јайаган. Ойрот Алтай санаада, ундып салар арга јок. Ӧткӧн јолыс бай јаҥарда, угуп калар јаҥы јок. Отур, балам, мен сеге аржан сууныҥ байын куучындап берейин. Качан да болзо бистиҥ Алтын Алтайыбыста аржан-кутук суулар агып јат. Ого келип, балам, суула јакшылажар керек, јакшылажалык, балам. Амзап ичип кӧрӧлик, аржан-кутук сууларыбыс биске кӱч берзин, балам. Тату суунаҥ амзап ийген кийнинеҥ качан да болзо аржан сууларыбыс, кутук сууларыбыс соолбозын деп, алкыш-быйанысты айдып, алтын-мӧҥӱн јинјилердеҥ салып ийерибис. Кажызын саларыҥ, балам? Сал, аржан сууга сал, балам. Эштӱ болзын деп сананып ийген эле, эштӱ болзын. Айдарда, балам, сууны амзаган кийнинеҥ бу кӧзис-бажыс јарык јӱрзин деп тилейле, балам. База бир, база ла эштӱ болзын, балам. Айлу-кӱндӱ, алкыш болгон Алтайым, аржан-кутук сууларлу, аржан сууга баш болзын. Бажыҥды сыйма, балам. Јажын-чакка Алтайысты, аржан сууларысты кӧдӱрип јат, балам. Озогыда кийгенис 10 ӧмӱрлӱ манјы тон, эмдигиде кийгенис оноҥ артык торко тон. Јакшы болзын, эл-јоныбыс, Эл-Ойын байрамыбыстыҥ айылчылары.